Hallo Jörg. Hallo. Aha. Was steht da? Ja, das Lesen ist jetzt schon eine Weile rum und jetzt geht's ans Schneiden wieder raus. Aha, Rebschnitt. Die Reben müssen zurückgeschnitten werden. Das sind jetzt natürlich die, was man im Frühjahr rumbogen hat. Ja. Die braucht man jetzt nicht. Jetzt braucht man die andere, die nächste fürs nächste Jahr, dass man die holen können. So. Und die kann man jetzt wegschneiden und rausziehen. Und schon sieht das Stück ganz anders aus. Schon gibt's Platz. Und jetzt brauchen wir im Prinzip da unten dran, da brauche ich jetzt eigentlich bloß noch einen und dann noch ein paar Zapfen, quasi fürs übernächste Jahr schon. Also, dann schnappen wir uns den da. Wo schneidest du es immer ab? Wie viele Augen müssen dranbleiben? Ach, beim Zapfen lasse ich zwei dran. Also hier. Ja. Eins, zwei. Zwei. Genau. So. Und die da unten, die ganze Trieb, weil das kommt aus allem, aus jedem Auge kommt halt eins raus. Die muss ich halt dann auch wegmachen. Sonst müssen wir halt Stämmle putzen. Geht auch. Ja, genau. So, und jetzt gucken wir noch, was am schönsten ist. Die lassen wir stehen und die andere mache ich weg. Wie viel hebst du auf? Da hebe ich zwei auf. Eine biege ich um und eine gilt als Frostrute. Jawohl. Die habe ich dann als Ersatz. Kann ja auch sein, dass eine fatzt. Ja. Gibt's, ist nicht mehr gängig, die meisten machen keine Frostrute mehr. Da bin ich noch eher konservativ. Ja, sicher, sicher. Und mach halt einfach meine Frostrute noch. Hat auch was Schönes, wenn man seine Gewohnheiten beibehält. Und jetzt kann ich noch ein bisschen die Rute ein bisschen ausputzen, dass die ganze Haken und Trieb, dass nicht alles aufgeht. So, und oben soll's halt dann auch grün sein, dass ich da eine dürre Rute hab. Ja, da sehen wir, die ist lebendig. Ja. Gut. So geht es. Okay, super. Dann viel Spaß, schaff's gut, danke, tschüss. Ja, und tschüss miteinander. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes geboten.